Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Белоево посад благоустраивайтӧны, керкуэз гӧгӧр бытшӧмсьӧтісӧ и лӧсьӧтісӧ комфорт. Мамлӧн локтан вежалун кежӧ челядь мастеритӧны козиннэз. Талун телевидениелӧн всемирнӧй лун. Декабрь месяцӧ ГТРК «Коми-Пермяцкӧй» пӧрӧтӧ ассис юбилей, 25 год. Ӧні ми мыччалам архивын кольччӧм коллегаэзлісь удж. Добрый вечер, уважаемые телезрители! Сегодня впервые на ваших экранах программа телерадиокомпании «Коми-Пермяцкая». Это пробная передача. В ней возможны технические накладки. Мы просим вас быть снисходительными. Вот сідзи пондӧтчис быдӧс. Аскерӧм студия, гижӧм понда пызан и телевидениелӧн медодзза ведущӧй Вера Бажина. Телевидениелӧн редакция ГТРК «Коми-Пермяцкӧй» составын вӧлі аркмӧтӧм ноябрь 8-ӧт лунӧ 1995 годӧ. Сія кадӧ эстӧн уджалісӧ 12 морт. Быдӧс сюжеттэз да передачаэз монтируйтчисӧ VHS форматын, простӧй кассетаэз да магнитофоннэз вылын. Медбы мыччавны сюжет, видеомагнитофонӧн да кассетаӧн ковсис ветлыны Ёгва. 90, 90 час год вылын — сымда вӧлі вещаннё 90-ӧй годдэзӧ. 13, 13 год сьӧрна Коми-Пермяцкӧй округын телевидение вещаниелӧн объёммез содісӧ. Ӧні телевидение вылын уджалӧны телеоператоррез, мэтррез Юрий Сыстеров, Евгений Фирсов, сёрӧнжык локтіс Денис Дульцев. Тӧдсаӧсь сэтшӧм ведущӧйез, кыдз Вера Бажина, Татьяна Голева, Алексей Никулин, Наталья Чугаева, Анжелика Волкова, Ольга Котова, Светлана Суханцева, Екатерина Манюрова, Алексей Нестеров. Ӧння кадӧ национальнӧй телевизионнӧй вещание вылын уджалӧны ведущӧйез Надежда Брашкина, Вера Дружинина да корреспондент Ирина Батуева. Быд годӧн бурсьӧмис окружнӧй телевидениелӧн техническӧй оснащение. VHS вылісь вуджисӧ профессиональнӧй оборудование вылӧ, Betacam, ӧні Forward вылӧ, кӧда вылын уджалӧны миян режиссёр Евгений Фадеев да монтажёр Вячеслав Тимофеев. Одзлань миянӧс видзчисьӧ эшӧ уна вильыс. Белоево посадісь оліссез быднёж бурсьӧтӧны ассиныс гортнысӧ. Виль программа сьӧрті вӧлі лӧсьӧтӧм неӧтік площадка. Быд морт аслас горт понда керӧ бы только бурӧ. Этаын округись оліссезлӧ отсалӧны быдкодь программаэз да проекттэз. Сідз, Белоево посадісь администрацияын вӧлісӧ лӧсьӧтӧмӧсь проекттэз, кӧдна лоисӧ вермиссезӧн «Формирование комфортной городской среды» нима программаын. Мы, как администрация Белоевского сельского поселения, в этом году участвовали в формировании комфортной городской среды. Участвовали с тремя проектами. Это дворовая территория у нас села Белоево, улица Ленина, дом 45, и Димитрова у нас, дом 40 попал. Участвовали вторым проектом, это у нас благоустройство бульвара улицы Ленина было исполнено. И третий проект — это благоустройство площадки возле дома Белоевского СКДЦ. Эна куим проект вылӧ видзисӧ 5 миллион гӧгӧр. Уджжез вӧлісӧ лӧсьӧтӧмӧсь ас кадӧ. Быдӧс материаллэз бытшӧма бӧрйӧмӧсь да вайӧмӧсь колана кадӧ. Дворовӧй площадка ӧні гажӧтӧ син оліссезлісь. Эд татӧн лӧсьӧтісӧ тротуаррез да парковка. Одзлань мӧдӧны аркмӧтны челядь понда орсан места. Мы обустроили как дворовую территорию, то есть мы туда проложили тротуар из плитки тротуарной, дополнительно установили скамейки, урны, сделали подъезды, то есть к домам, они у нас также забетонированы, уличное освещение дополнительно получили. Программа пытшкын сідзжӧ вӧлі лӧсьӧтӧм общественнӧй территория — Белоевскӧй бульвар. Татӧн оліссез вермасӧ шоччисьны, ветлӧтны кыдззез коласӧт, пукалыштны сувтӧтӧм скамейкаэз вылын. Бульвар вылын лӧсьӧтӧмӧсь бытшӧм югдӧтан приборрез. Куимӧт проектӧн лоис площадка клуб одзын. Благоустройство площадки СКДЦ. На сегодняшний день мы получили народное название ему «Красная площадь», так как благоустройство данной площадки было сделано действительно из плитки, которая имеет красный цвет. Плюс ко всему мы установили там замечательную сцену, установили подъезд к сцене, также парковочные места, дополнительно установили скамейки, урны и декоративные фонари. Кыдз торйӧтчис посадлӧн юралісь, благоустройство сьӧрті и одзлань пондас нуӧтчыны удж. Локтан год кежӧ лӧсьӧтчӧ проект мӧдік керкуэзлӧн дворовӧй территория обустройство сьӧрті. Эта вылын удж оз помассьы. Посадісь оліссез нуӧтӧны колана мог, донтӧны да бурсьӧтӧны ассиныс гортнысӧ. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Мый сэтшӧм армия и кыдз ӧні служитӧны, висьтасисӧ военнӧй комиссариатісь уджаліссез. В 30 лет вы одумаетесь: меня не взяли на работу, нет военного билета. Военный билет вам заменит справочку, а с этой справочкой работодатель будет думать, стоит ли брать такого человека, который когда-то откосил от армии, и каким путём. Медбы том зонкаэз армиясянь эз пышшалӧ, уклонисттэзлӧн судьба йылісь нылӧ висьтасисӧ паськыта. Карись военкомат ӧктіс призывниккезӧс тӧдсӧтны армейскӧй оланлӧн режимкӧт, шӧр моггезкӧт и требованиеэзкӧт. Я так думаю, наверное, если не служил, то это плохо. Все-таки нужно служить. Это какое-то разнообразие, может быть, для молодых людей, поскольку в наше время не каждый может позволить выехать. А на сегодня для молодых людей это есть возможность вообще выехать за пределы Пермского края. Конечно, это воспитание. Для мужчины это воспитание, это, можно так сказать, даже молодой человек просто воспитывает свою личность, может, духовность свою как-то, поскольку там он находится именно вот с мужчинами, нежели с мамой, нежели с папой. Унажык зонкаэз коласісь — это среднеспециальнӧй заведениеись велӧтчиссез. Лоан служитіссез сеталісӧ юасьӧммез, ӧні специалисттэзсянь позис тӧдны быдӧс, мый интересуйтӧ и тӧждӧтӧ армияын. Шӧрторӧн кольччӧ сія, мый пыр видзӧтӧны призывниклісь здоровье, семейнӧй положение, велӧтчӧм и трудоустройство. Том пӧлӧс коласын мнениеэз чужисӧ неӧткодьӧсь. Да, я желаю служить в армии. Как бы хочется больше в войсках, артиллерийских войсках служить. Ну, по плану, как, не знаю, как пойдет. Пышшаліссезӧс армия оз радейт, ежели мортлӧн эм возможность и эм здоровье, служитны колӧ, лыддьӧ военнӧй комиссариат. Традиционнӧй ӧксьӧм вылын лоан призывниккезлӧ мыччалісӧ военно-патриотическӧй тема вылӧ фильм. А кытчӧдз округ пасьта одзлань мунӧ призывнӧй кампания, том зонкаэзӧс корисӧ не пышшавны и аскадӧ мунны комиссияэз. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Пермскӧй крайись отборлӧн пункттэзісь военнӧйез корӧны зонкаэзӧс служитны контракт сьӧрті. Сія кадӧ, кӧр Пермскӧй крайын активнӧя уджалӧ призывнӧй кампания, контракт служитӧм сьӧрті отборлӧн пункттэз кошшӧны военнӧй служитӧм понда достойнӧй морттэзӧс. Кандидаттэз дынӧ требованиеэс простӧйӧсь. Основные требования к кандидатам — это, конечно, возраст. Кандидат на военную службу по контракту не должен быть моложе 18 лет и при заключении первого контракта не должен быть старше 40. Второе основное требование — это, конечно, быть годным по состоянию здоровья и по результатам медицинского освидетельствования иметь категорию годности А, годен к военной службе, либо категорию годности Б, годен к военной службе с незначительными ограничениями. Профессиональнӧй психологическӧй отборлӧн результаттэз сьӧрті колӧ шедтыны профессиональнӧй профпригодностьлісь категория не учӧтжыка куимӧт группася, колӧ здоровье, вын и юрвем. На военную службу вообще, в принципе, могут поступить отдельные категории граждан, такие как граждане, находящиеся в запасе, это, то есть, мужчины, которые уже отслужили военную службу по призыву и находятся в запасе. Вторая категория граждан — это граждане мужского пола, не служившие военную службу по призыву, но имеющие высшее профессиональное образование и среднее профессиональное образование. Третья категория граждан — это военнослужащие, проходящие военную службу в настоящее время по призыву и выслужившие определенный срок. То есть не менее 3 месяцев он прослужил по призыву, может изъявить желание поступить на военную службу там же по контракту. Четвёртая категория граждан — это граждане, конечно, женского пола, не состоящие в запасе. И последняя категория — это иностранные граждане, которые имеют при себе документ, подтверждающий законность их нахождения на территории Российской Федерации. Контракт сьӧрті военнӧй служба сетӧ стабильнӧй материальнӧй обеспечение, достойнӧй социальнӧй пакет и карьернӧй рост. Любой военнослужащий имеет возможность построить и сделать свою карьеру. Во время службы ему предоставляется возможность обучаться, поступать как в среднепрофессиональное образовательное учреждение, так и высшее профессиональное образовательное учреждение, получать, соответственно, образование и возможность становиться на следующий ранг, на следующий уровень, на следующую должность и получать выше звания, получать гораздо больше денежное довольствие, чем он получал изначально, поступив на военную службу по контракту. Военнӧйез служитӧны Свердловскӧй и Челябинскӧй областтезын. Таво Пермскӧй крайись 500 морт ни кӧсйисӧ служитны контракт сьӧрті. Перемись отборлӧн пункт видзчисьӧ эшӧ. Тӧдны унажык эта сьӧрті позьӧ военнӧй комиссариатын. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Ёгва посадісь велӧтісь лоис всероссийскӧй мастер-классэзын вермисьӧн. Быд лун школаын олан пизьӧ. Уроккезся татӧн чулӧтчӧны быдкодь вермасьӧммез, не дзир челядь, но и велӧтіссез понда. Татӧн нія мыччалӧны ассиныс кужӧммезнысӧ, торйӧтчӧны асланыс опытӧн, осьтӧны ас понда велӧтӧмын виль туйез. Здравия желаем, товарищ учитель! Сідз, всероссийскӧй мастер-классэз вылын коми-пермяцкӧй кыв дорйис Ёгва посадісь велӧтісь. Чулаліс всероссийскӧй мастер-класс Москваын. Эстӧн ме, это вӧлі очный этап. Заочный этапын участвуйтіс 746 участник 46 регионовись. Ме вӧлі победительӧн заочный этапись, и менӧ корисӧ Москваӧ. Москваын заочный конкурсын коліс мыччавны видеоурок коми-пермяцкӧй кыв вылын, на родной кыв вылын, и содтыны сэтчӧ титры, чтобы жюриыс вермис видзӧтыштны этӧ уроксӧ. Второй конкурснӧй испытание вӧлі, когда заочный этапын, это эссе коліс гижны, «Мои педагогические находки». И куимӧт конкурс — это методическӧй работа, кӧдӧн ме уджала. Вермасьӧм сулаліс кык торись. Медодзза заочнӧй этап вылын Людмила Ильинична мыччаліс уроклісь фрагмент. Этаын сылӧ отсалісӧ велӧтчиссез, кӧдна бытшӧма кывзісӧ да горӧна баитісӧ уроклӧн тема сьӧрті. Мӧдік, очнӧй этап чулаліс Москваын. Татӧн велӧтісь мыччаліс коми-пермяцкӧй национальнӧй костюм, бытшӧма висьтасис сы йылісь, сьыліс коми-пермяцкӧй песня. Сідзжӧ эта этап вылын Людмила Ильинична дорйис ассис уджжесӧ, научнӧй статьяэз да разработкаэз. Выиграйті номинацияын «Учитель-дебютант». Вӧлісӧ быдӧссӧ вит номинация: «Учитель-новатор», «Учитель-мастер», «Учитель-дебютант», куим номинация, и кык специальнӧй номинация — это «За сохранение языков северных народов» и дошкольниккез понда эшӧ ӧтік номинация. Конечно, это опыт кывзан мӧдік народносттезлісь. Вежӧртан, что туйӧ эшӧ уджавны вот кыдзжыка мийӧ, и разнӧй технологияэз, кӧдна миян коллегаэз используйтӧны, и мӧдік регионын, и миян пондасӧ тожӧ используйтны, ме надеюсь, этӧ. Кыдз торйӧтчис велӧтісь, эттшӧм конкурссэз вайӧны ыджыт гаж. Эстӧн позьӧ не только торйӧтчыны коллегаэзкӧт кужӧммезӧн, но и тӧдсасьны виль отиркӧт, матынжыка тӧдны культураэз, осьтны ас понда мыйкӧ вильӧ. Людмила Ильинична кӧсйӧ, медбы велӧтіссес эзӧ полӧ мыччавны ассиныс уджнысӧ, дорйисӧ роднӧй кыв. Ме ӧддьӧн вӧлі рад баитны то коми-пермяцкӧй кыв вылын и велӧтны мӧдік отир, мӧдік велӧтіссесӧ. И ме Краснӧй площадь вылӧт муні и баиті комиӧн. И ме ӧддьӧн чайта, чтобы мӧдік велӧтіссес тожӧ уджалісӧ, и тожӧ вермисӧ, нія уджалӧны, каждӧй из миян, ну, каждӧй мортыс уджалӧ, но мыччалісӧ ассиныс опытсӧ ыджытжык уровеннез вылын. Ёгвинскӧй школаӧн юралісь донта ассис уджаліссесӧ. Быдыс ны коласісь пуктӧ эта уджӧ ыджыт вын. Сія корӧ, медбы одзлань чулӧтчисӧ вачкисяна вермасьӧммез. Эта понда колӧ ыджыт отсӧт, медодз материальнӧй, кӧда не пыр аззисьӧ. Наш педагог побывал на всероссийском конкурсе. Это очень радует, это очень отрадно, то, что такие педагоги, молодые педагоги могут защитить, могут показать лицо нашего Коми-Пермяцкого округа, показать значимость коми-пермяцкого языка, зачем вообще этот язык нужен, и чтобы он не уходил из нашей истории. Мы очень гордимся таким педагогом и хотим, чтобы поддержка таких педагогов была лучше и участников было больше. Велӧтісьлӧн одзланься планнэзын участвуйтны и мӧдік вермасьӧммезын. Сія лыддьӧ, мый быд велӧтісьлӧ колӧ не только бытшӧма чулӧтны уроккез, но и паськӧтны ассис кругозор, медбы босьтны уджӧ виль идеяэз да моггез. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Педколледжись студенттэз вермисӧ «Учитель, которого ждут» нима конкурс вылын. Талун школаӧ быдпырся пыртчӧны виль стандарттэз, кӧдна корӧны удж дынӧ ыджыт вниманнё да колана мог. Медбы быд урок вӧлі ассяма, колис ас бӧрын быд челядёк юрын мыйкӧ вильӧ, эта понда велӧтіссес пуктӧны уна вын. Карись педагогическӧй колледжын студенттэзӧс велӧтӧны уджавны быдкодь методикаэзӧн. Велӧтчӧмся ыджыт места студенттэз оланын занимайтӧны быдкодь вермасьӧммез. Наши студенты ежегодно участвуют в различных конкурсах и на уровне региональном, и на уровне Приволжского округа. В целом хорошая творческая группа педагогов, которая готовит наших конкурсантов. Практически на протяжении 5 последних лет в данном конкурсе, это региональный конкурс «Учитель, которого ждут», открытый урок, наши студенты занимают призовые места. На сегодняшний день мы планируем выезжать на конкурс. Конкурс областной, отборочный тур. Это конкурс «Молодые профессионалы», WorldSkills Россия. Мы выезжаем с Владом Щуковым и выезжаем с Валентиной Зубовой. Ну, надеюсь, тоже на положительный, хороший результат. Педагогическӧй колледжись велӧтчиссез ӧні тӧдӧны, кытшӧм сія велӧтісьыс, кӧдӧ видзчисьӧны. Студенттэз лоисӧ вермиссезӧн «Учитель, которого ждут» нима конкурсын. Вермасьӧм вылӧ ветлісӧ том зонкаэз, кӧдна бытшӧма мыччалісӧ ассиныс тӧдӧммезнысӧ. Владислав лоис вермисьӧн аслас направленнё сьӧрті. Сія бытшӧма мыччаліс асьсӧ жюри одзын, чулӧтіс лӧсьӧтӧм уроклісь фрагмент. На конкурсе было три этапа. Самопрезентация: надо было представить себя и рассказать о своих увлечениях. Открытый урок, провести урок, и мастерская игры. То есть мы вытягивали тему игры, за определенный период мы подготовили эту игру и потом проводили на студентах. Нам попалась тема «Новый год разных народов». Мы подобрали традиции народов разных стран и подготовили такую небольшую конкурсную программу. То есть у нас было две команды, и они соревновались, знакомились с традицией и применяли их на себе. Спорт дынӧ челядьӧс колӧ велӧтны эшӧ учӧтсянь. Эта понда том велӧтісь Семён аркмӧтіс виль интереснӧй уроккез, кӧдна быдпырся лоӧны сьӧлӧмви челядьлӧ. Аслас направленнёын Семён босьтіс мӧдік места. Одзлань зонка сувтӧтӧ ас одзӧ вылын моггез. Процесс был очень насыщенным, было много творческих моментов, которые мы как бы не предвидели, но все равно все получилось шикарно, я думаю. Урок разработан был и связан с темой коми-пермяцких игр и забав. Класс детей был 4-й, начальное звено, потому что там преобладает игровой момент. Для них это было ново и интересно, потому что до этого они не слышали и не играли в такие игры. Очень хорошо восприняли. Ыджыт пай студенттэз вермӧмӧ пуктісӧ велӧтіссез, кӧдна лун и ой думайтісӧ виль уроккез вылын. Нія пыртісӧ оланӧ ассяма приёммез да методдэз, кӧдна отсалӧны челядьлӧ вежӧртны материал. Процесс всегда занимает достаточно долгое время. Готовились мы, наверное, недели две к этому конкурсу. У нас была своя команда преподавателей. Для каждого студента было несколько преподавателей, которые готовили урок, самопрезентацию. Ну а в самой Перми мы уже со студентами готовили мастерскую игру. То есть это занятие, которое они проводили уже там на месте. Чожа ни студенттэз лоасӧ велӧтіссезӧн. Асланыс кужӧммезӧн да вермӧммезӧн пондасӧ торйӧтчыны челядькӧт. Сійӧн вачкисяна вермасьӧммез быд пырся лоӧны коланаэзӧн. Эд татӧн студенттэз не только мыччалӧны асьнысӧ, но и босьтӧны ас понда виль идеяэз, кӧдна одзлань лоасӧ ыджыт отсӧтӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Локтан шоччисян луннэзӧ быдӧс му шар пасьта пондасӧ пӧрӧтны маммезлісь лун. Эта вежа лун кежӧ быд пи лӧсьӧтӧ аслас мам понда козин. Быд кага понда меддона мортӧн лоӧ мам. Сія быд пырся отсалас, сьӧкыт кадӧ адззас колана кыввез. Ноябрь месяцлӧн медбӧрья крещення лунӧ примитӧм кӧсйыны шоныт кыввез быд мамлӧ. Челядь бытшӧма лӧсьӧтчӧны эта лун кежӧ. Сідз, карись мӧдік номера школаын пондӧтчисӧ керны маммез понда быдкодь козиннэз. Я делаю открытку для мамы на День матери, и я думаю, что мама будет очень рада этой открытке. Я ее делаю с душой, и, ну, я хочу пожелать маме, чтобы она не болела и была всегда красивой. Челядь асланыс киэзӧн аркмӧтӧны быдкодь басӧк открыткаэз. Эта уджын нія пуктӧны ассиныс сьӧлӧмнысӧ да шонытсӧ. Сійӧн быд козин петӧ ассяма. Челядь понда велӧтіссез вайӧны виль идеяэз, кӧдна лоӧны сьӧлӧмви быд кагалӧ. Нія ыджыт охотаӧн кутчисьӧны эта удж бердӧ. Я очень люблю свою маму и желаю ей всегда здоровья и любви. Я дарю этот подарок маме вместе с бабушкой, чтобы они никогда не болели. К сожалению, цветы все замерзли. Я дарю это им. Моя мама очень добрая и красивая, и она очень любит цветы, поэтому я ей подарю этот букет. Быд кагалӧ охота керны медбасӧк козин, кӧда лоас сьӧлӧмви мамлӧ. Сійӧн быдыс ны коласісь пуктӧ эта уджӧ уна вын да терпеннё. Кинкӧ керӧ басӧк да уна рӧма дзоридззезісь букеттэз, кинкӧ бумагаись вундалӧ быдкодь формаа открыткаэз, а кинкӧ пуись да кӧртуввезісь керис бытшӧм композиция, кӧда аслас ассямаӧн да басӧкӧн оз вачкись мӧдік уджжез вылӧ. На изготовленных дощечках мы при помощи трафарета в форме сердца вколачивали гвозди молотком. И потом мы каждый по-своему обматывал нитями вот гвозди. И когда он будет уже готов, можно будет украсить какими-то бусинками. Эта лун кежӧ школаын лӧсьӧтӧны концерт, кытӧн лоасӧ висьталӧмаӧсь шоныт кыввез быд мамлӧ. Сідзжӧ челядь мыччаласӧ музыкальнӧй номеррез. На свете слова нет роднее и дороже. Встречаем с ним рассвет и спать ложимся тоже. Есть в этом слове жизнь, есть в этом слове песня, и без него никак не прожить. Мама, одно слово на планете, мама. Велӧтіссез быд лун содтӧны тӧдӧммез, аркмӧтӧны мероприятиеэз, кӧдна быд ладорсянь зорӧтӧны челядьлісь кужӧммез. Сідз, мӧдік номера школа лӧсьӧтӧ гажа концерт, кытчӧ лоасӧ корӧмаӧсь маммез. Всем известно, что приближается праздник День матери, и мы в нашей школе вместе с ребятами организовываем концерт, посвященный этому мероприятию, празднику. Мы попросили учеников 4-х и 5-х классов помочь нам в организации этого праздника. Каким образом? Мы их попросили сделать открытки в форме ладошек. Быд мам понда кагалӧн виль вермӧммез лоӧны ыджыт гажӧн да медбур козинӧн. Оз ков вунӧтны висьтавны аттьӧ мамлӧ сы терпеннё да радейтӧм понда. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.